الهی در بگیره ای زمانه. بله. اشتنی، اشتنی برار جان؟ جان تیار هستیم، خیریته؟ شکر، ما هستم، بیام به در سراش بخور. در سرا ما؟ خوب شد تو رو بدیدم. که چره؟ ننه بزو سرا نون پخته دارم. گیلک، سه گفتی یک گپی بگم. خیلی معذرت، ببخشید گیلک، یک دم دیگه ناراحت از من نشی. نه، که چره؟ نرسیدیم، کارا خیلی بوده که این کارت عروسی بیارم به در سرا شما، حال آوردیم. به خاطر میشه، به خاطر کمی دیر شده، خیلی معذرت. به به، وقت ما عروسی کنی؟ عروسی من نه، عروسی ما به کجای؟ عروسی برار ما، خبر نداری یا که؟ آها، خیال کردم عروسی تونه. آنی هم کارت عروسی، فهمیدی؟ تونی، مادر تونه، پیار تونه، کجیره. خب. دیگه بدون اطفاله، دیگه کسی همه ملوکه؟ همه ملوکه نه، دیگه شما رو من بسته میخله، اندازه بسته میخله نفوس داره به خونه خود. تونی، پیار تونه، مادر تونه، کجیره. خب، همه جگا نوشته، خب، به خدمت من، به خدمت او، به خدمت ای. سواد داریم، چی نوشته؟ چی؟ چی نوشته؟ در پیش خود چیزی میپرونی میگی. ما گم نکنی کارت تو بیار، نه بگم همون کارت نبودی، چه کار فلانه. کارت ر به خونه ببره. خب، بدون کی؟ بدون اطفال. خب، کجی بدون اطفال نه؟ کجی را نمیگم، همین جگا تالار نوشته، اسم تو، اسم پیار تو، اسم کجی، همه نوشته اونایی که خبر کردیم. نه نه، من نوشته بلقیس. گیلک، تو برو این کارت به خونه ببر، یکی سوادداری به خونه شو پیدا شه، به تو میخونن اونا. شو جمعه دیگه، ها؟ من تو یک کاری بکنی، گیلک. شو جمعه دیگه؟ امشب شو جمعه دیگه بکن. همیه مال که هیچی. همیه مال که سو بابا امشب که میشه. ها دیگه، امشب محفل به تالار. خب پس من ننه خو بگم چه بابا نکنم. نه دیگه، چی بابا میکنی؟ بفهمی دیگه، گیلک. و برو به سرا، برو دیگه، ماله. چی؟ کارت او رو به سرا بکن، ببینم. ننه خود نیه به سرا. بزو سرا همسایه رزقی چیز به سرا همسایه دیگه بابار میکنه. نه، نون پخته میکنه. خاطر تنور ما بشکسته. همین نوشته ننه جیگر. چی؟ ننه جیگر. ننه خیلی بی. تو ننه خود نمی، خود کله گنده خو. بابا. ننه جیگر. تو زودی که تو کار دارم، کاری. به من کار داری؟ چی میگی؟ تو گپ زی خود ننه خاله. خب تو، بار میداره ننه ما به سر تنور. الو! هرات تنور! هرات تنور چیه؟ خاطر نون پخته میکنه، میگم به تر تنور نفت که این شیر سامانه. ننه جان، سلام علیکم، مانده نباشیم، بشناختین؟ نه، میگه شما کنی؟ ما بچی شوار شما. بگو گیلک هم کی؟ تو نمیشنوه. گیلک، بچی شما نم. عباس همسایه ما بیامده میگه که به شما کارتی آوردیم برای امشو. ننه تو نه که بدون اطفاله. تو دیونی، تو گیج و تا گوشتی بزن، چی میگی تو؟ کی؟ تو نمیگی ننه تو نه، بدون اطفاله؟ مادر تو، تو رو، کجی رو، پیار تو هستن، دگرانی هم دیگه. آها، مادر تو، تو، کجی رو، ما هستیم. خدای فهمی، گوشی که به کیسه زونه گیلک. کی، خود تو نمیگی مادر تو؟ تو چی رقم آدمی بیدی تو؟ خب بگی قطع گوشی، یاله که خدا الو. بزنه که سیم کارت تو پس کنه تو بریشه. یک دو کلمه تو میگه که چی میگه تو؟ بگو. گیلک، از تو یک خواهش میکنم، با ما فیلم که میشه میای سر کله خوره وصل کنی، که اگه میشه سر کله تو با تالار، تو رو بیرون میکنم از تالار. چش. آره، به تو بگفتم که بعد اگه با میخشم میخندم. خاره بشه که جی عباس، من میام سیر باشم. سیر میشه؟ دیگه سیر اگه نشم، ما نمیام. میفهمم، جمع باش، خود شما ورسی خواهد کردید، طالب ورسی نره. خب باشه، من یک چرخ تمام صحرا برم، زود کارت گم نمیشه. گم میکنی، برو رو خود بگردم، چی اشتباهی کردم که به دست تو دادم. الان به هر جا که میری، الان تو کارت بدم، هر جا میری برو. چشم. خب بیا، بگیرن نکنه. من میتونم برم. کارت نداری، چی کار کنم؟ من بیا. بابا برو، ما چه کارت؟ ها؟ کارت نداری، سلام. آخه مرگ ما فاجعه بخوری، امینار بخور دیگه، ما مگه 24 ساعت بیان ده دست پات تو پاک کنم. آی ولنگ، ولنگ، آی ولنگ، های امان. ناز دلبر. سر تو بلند بلند بخونه گیلک. امشب بدون اطفاله. آی کجی خان. کجا بدون اطفاله؟ به می خر کمی او می‌کنیشتی. چی؟ کمی او. او؟ ها. خو اون جو تیل تنه بلندتر بسته که خود تاشه بره بخوره. خو همون برار میل بلندتر بسته. خو همین جمع تونه، جمع منه. ها. ای چیه؟ کی؟ هیچ. خره دیگه نمی‌بینی ایستاده. عقل کمال بخوری، آی. آها، بدون اطفال. کی بدون اطفال؟ نه، خود تو مشکنه. تو، مه، ننه مه. کجا؟ بابا امشو عباس عریسی نه. گفت عریسی؟ ها، عریسی. خبر دارم که عریسی برار عباس بده، امشو به. امشو، ها. ما را خبر کردم. با خود تالاره. می‌فهمم. با خود تالاره. ما را خبر کردم. کی؟ ما را خبر کردم. تو، من، بابا و ننه. چهار نفر. ها. و سه یگیری. بدون اطفال. سه یه می. دگه کرم نگیری، بچه برو را، هیچ چیزی کار نگیری. خو تیار میریم، آمادگی خوب بگیریم. خوبه. چی کار خدمت دگه باشه؟ برو او بیار. کجا بیارم؟ او بیار می‌ره خر. 10 ریپه بده که برو 2 متر سه بخرم، متر 3 ریپه میدن، خب؟ به می کیسه خود دست کنی اگه تیره. تلو خره بسته که بلندتر خود میره آدم او میخوره. ای به روز 40 دفعه او میخوره. روز 40 دفعه. بابا هوا گرمه، توشنه میشه ایمون به می افتو. علف میندازی لو بری او. خو، همی چینه؟ چیزا خشک میندازی. کجا میری؟ چی؟ کجا میری؟ هیچ دیگه، ما برم چرخ به صحرا برم، به ننه هم بگی. خب بگیر می کارار پیش بر که هنی دو چیز برم، دیر شو میشه، بگر بریم عریسی. بذار که ما برم چرخ بدم سولارا که بابا اینجا قال مقال نکنه که باغچه رو یله کردیم، سولارا چرخ ندی. بودا خود خوردن کارا چپ دیگه لب. به می عقل کم خود تو می به سر من نابغه کلا بری. گردن ما بند باشه اگه لنگم دروغ بگه. تو چه کتو؟ به سر تو دارم که سر تور به یک بوجی شلغم نمیدم اگه لنگم دروغ بگه. برو، برو زودی بیا. زنده باشی. برو که ما بسوختم به می افتو. خوبه. برو. برو دروغه، برادر آدم کارا خود خود چپ میده. ای بر برو، او بر برو، باشی ما برو با تو بیارم. خیال میکنن هم نمیفهمم، هم رنگ از این بی‌عقلی. خب برو، او بر برو دیگه خودی کله‌گی خود. شکل این چی کرده باشه؟ سر نمشون، سر نمشون. چرا؟ سر نمشون. بابا، ما سر نمشون بره، به زور گوری بشینی، بده به زور. بعد آخه توریست نیستی بابا. سر نمشون مثل انگود اندیشه بوشته یمنه. من بخورم. بابا ما کجا برم بخورم؟ خیلی بعد آخه بابا این بخورم. تو بشی بیت رو رسول، تو چی میگم بابا، دیگه نه والا خوش کن بابا. ماما نوروز مونده نباشین. جانم. سن خیریت، بخیر، جان شما جوره؟ خیریت. چی که پای تیار هستیم. شکر. چی خبرهای ماما نوروز؟ برو قراریه. کجا بودیم؟ سارو. یاره دیشب به می میزی طرف شیشته بودم که گرده ها خو گرفته می‌خندیده. گیلک چرا ایته کارا میکا؟ چی بگم نورالله؟ بچه مه فکر که که هوای قوریا یک نفره. بچه مه فکر بود. خود با جنجال که که من یک کمی خود. بابا دیدم دو قال مقال میکنن. گفتم سادیه دیگه، خیر غم نداره. خب با شما به دل خو نگیرین دیگه، بچه شما امت کمکید. خب دیگه ما که به دل خو نگیریم. او دیگه. ما به دل خو گیریم. بچه ما به دولت به خیر کرد. او دیگه، خو میگفتیم ما بودم که قوری دیگه هم می‌آوردن. ما با دگه میز دگه شیشتیم، ما کجی بچه. خب. دگه گفتن دگه جنجال شد، چه شد، گفتم ملا برادر دگه گفتم دگه میز. یار گیلک هم به کل آثار عتیقیه. کسته کوی گفته قوری ها، یک کمی قوری هم به یک نفر نون میارن. او همین فکر کرده، خود تو میفهمی سادیه دیگه، نورو دیگه، تمام زنده مو تنه نده دیگه، کوکو دیگه. درست دیگه، می‌فهمی چه کار کرده؟ اون ختم قرآن قلی بالا که بودیم، شما نبودیم، به شهر رفته بودیم. ای بیامده بوده. ای بیامده، بعد از این اول که گفتم تو برو رختا خو ره واز کو بیا، شروع کرد به گریه کردن. بعد از این کی این راه دادم بیام به داخل، وقتی که غوریار بیارم بگذارم، چی گفت؟ ما به تا غوری سیر نمیشم، ما به سر دیگ بدیم. بمرده من خندیده. آخر به سر دیگ ما آشپز بیچاره بریخته دیو پیشی و شروع کرد به خوردن. خیر، غم نداره گفتم، یعنی نصیحت کنیم، بعد یک وقت به جای میگم، سادیه دیگه، خود تو میفهمی دیگه. چیزی نداره که ما تو تعریف توضیح کنم. راست میگی. بر خدا حافظ. ساده تریه دیگه، چه کار کنم؟ یعنی شو خاله دست می برار خو گیلک ما به امانه. دیشو مار به تا همی تالار بیاب و مفتضح کرد، به یک سیره و بغلی کرد. آره، خراب پیار می به هر جا ختم قرآن، عروسی، جامعه‌ای میشه، پلوی خوری این نمی‌بره. این به سرا میشونه، گوار جمع می‌کنه، گوسپندار جمع می‌کنه، سرا روش می‌کنه. این اگه ببره، چشمی به دوتا آدم بفته، به جامعه بفته، طبعش بالا بشه، خودی دو نفر هوشیار سر بار گیره اختلاط کنه، ای هم عقل به جایی میه. ما را سر غوری ورکن. دیشب ما سام پیار تو رم بگیره گیلک، بفهمیدی یا نه؟ مار گوشنه ورکد. یک غوری سه نفره به پیش یک نفر قدی، پاک بخورد. ما با برفتیم، ما پیار ما به دیگه جو نیم خورد. گیلک که نونه ببینه، خوب کجیر، چیشا یک رقم میشه، ایتا کو کن، چیشا خود ایتا کن. یاد نه، او یاد نه، او به این کارا استاده. امی قابه که میگیره، چیشا خود یک رقم میکنه. او به سر نون خوردن، به سر بار شکم که باشه، او نمیفهمه، او دست و پای به خود نمیسته، چیشوی نمیسته. هر رقم شد می‌خوره و راه خو میره. به هر حال حواست باشه. پیار خو بگو که تو موقعیت ها به گیلک حرف چیزی نزنه، بزو بی احترامی شو خاله، سه کنی، پیار ما کس واجه شمانه. شما می پیار من نصیحت کنیم، بگیم ماما نوروز میگه هو. بگیم امی کجیر را ای بر و بر بو، امی گیلک را خودی خو ختم قرآن، عروسی، جامعه ببرن که چشمی و چهارتا آدم بفته که یا به جایی هم که میبینی اینطور بیاب و مفتضح می‌کنه. کجیر جو، پیار تو که باجی منه، که حرف مر باز گوش کرد که دفعه دیوم باشه. هر جا خور پیش میندازه و خیط می‌کنه. گیلک هم دیشو ماسور به تای تالار ور برداره از سر خو بزنه بزمی. سلام علیکم، خوبی، خیریت؟ بیا اینجا بگیر بشین. خیریتی. ماما شاگل جان، همین شالیا ما خوشک شده. خب. فهمیدین؟ سبستان ما هم بیخی همه خوشک شده. یک دو ساعته سبستان خود درو کنک، ولی آوانی حالی هم یک ساعت نمیدونه و بران ما نمیفرشی، بران شو خالی ما کسه ولا دل خو بیشتر مایه، هرچی شو خالی میفرشی. نه دیگه، تو حرف بنداختی. کجیر، یک چیزی بده با خود تو کمک می‌کنه. اصلا ما دو نفر گپ می‌زنیم، به تو بگفتم که تو چه کاره هستی؟ ببخش. کجیر که هست، کل همی کشور به کجیر افتخار می‌کنه، تمام همی زمین. یه هم ازی شد که دیشب به عروسی برار تو آبرو شرف شما اینا خبر داره، اینا خبر داره. البته ما نبودم. اینا هم خبر داره. ما به پذیرایی ایستاده هم استخون به دستی بیرو شده، استخون چوریده چوریده. خب به تو چی؟ تو امال خودی بر کنی گردی، خب بیای به برار بتنی میدی. دو لقمه چهار بایا دادم نمیره. نمیدونم به خودت به تنی چی امی اتفاقایی که تای عروسیا میفته که به بیرو به پیش همسایا دیگه نگیم. دیگه حال اتفاقی بود. این برار عتیقی از ایتو کارا میکنه، گفتن نمیشه. گپ مگر نفته به دن عروس، مادر عروسی اونه دیگه، بگا به سر چینگ خو بسته کو چار گوشی جان چرخ ده دیگه. اصلا من خودی ماما شاگل داشتم، شو خاله تو هستم، تکال یک گپ شو خاله من، با شو خاله خو اختیاری دارم. ای ارزش زدن نداره. لالا جان، یک ساعت دیگه بیا او واکن ببر. چیزی به کجیر بده. یه اینجا هر روز اینجا میای نگهبانی میده که او کسی ور نگردونه. ماما شاگل، من خودی شما گپ می‌زنم، خودی از او گپ نمی‌زنم. کجیر، برو دیگه. کسی به قلور خیرات خبر نمی‌کنه. برو کاکا، برو. به جایی که ما میریم تو راه نمیدن که اونجا که چای نه به پیش پای نبق داری. یار بیا مدیر تالار بدی، 10 دفعه سرپلوک را. بله. اونها رو گرفتم بر بالا کردم. بله، شما هم تو بوده باجه، مقدر گپ نزنیم دیگه پشت سری. باز به من یار از من چون پیار سکیلای میکرده، خیای میکرده، موهای تا پخ پخ شده بود که نیه. این تا به 10 تا برس موهای صاف نمیشه. شما موتور دارین، چرا به همی گپار میارین، از تالار و عروسیا میایم به بیرو به همسایه میایم؟ سه کن، ما خود شما گپ میزنم، ای به من میگه. حالی دنبال آب آمدی یا نه؟ 1 ساعتی، 2 ساعت میشه تا 1.5 ساعت او زیاد هم است. بگذار بالا. کی فارغ میشه حال خود؟ یک 40 دقیقه دیگه تمام میشه. فقط از این شو جمعی آینده بیا، با تو میگم کی بیای، او میدم تو. تا کوچه بان گیر کنه، همه نمیفروشیم رمضان جون. این سولالا دو لک ریپه بالا ما بفتاده. ما اینا خیراتی که بغیر دهن کوکونا گرفتیم. خیریت باش خوبه، خیریت باش خوبه. خب بکلی، اگه تو او بودی به چی پیار خونی رمضان؟ خب با مادر تو بلد دوغ بیای خو. اگور به در سرا به مادر خونه گدا گدونا میای برای ده جفتش را ما بغل. کجیر، 4-5 ساعت خوب است او بزی بده. 500 روپیه. ماما شاگل، شما هم عباد الان بس گپ میزنه. به کجیر پول بدی او میده بال زمینا تو، ندی نمیده. ای که به سر بچه باجی بخور بکشیدی بعد ما بود دیگه. ای که امالی برو همسایه داری گفتم بیا او ببر دیگه. بروی یک قابی بخور گوشتولارا شما تچک گوشی. بروی یک قابی با نون بده و او بده و رمضان تو هم خودی شکم کتی خو بدوی. نداری به زمین میخوری. خب بکله گندی تو مخور. پول نداد ندی او. نه، نمیدون 2 لک روپیه سولالا. تو اینجا مسئولیت بگیر دیگه. خیلی.